ယဝ်ႉၵေႃႈ လူင်းမႃးထႅင်ႈလုၼ်ႈၵေႃႈ တေပဵၼ် သီႇမီႇပရူဝ်ႇ ၵေႃႈ ပရမၢၼ်း 80D 70D ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ 70 80D ၼႆႉ ပဵၼ်လုၼ်ႈမၼ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေယူႇမွၵ်ႈၸႃႉ မၼ်းတေမီးၸၼ်ႉထၢၼ်ႈမၼ်းၶႃႈၼႃႇ၊ တေမီးယူႇမွၵ်ႈၸၼ်ႉၸႃႉၵၢင်ၵၢင်။ ၵေႃႈ ထၢႆႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ၊ ထၢႆႇၽၢပ်ႈၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ။ လႄႈၵေႃႈ ၼႂ်းတူဝ်မၼ်း ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ တေမီးမိူၼ်ၸိူင်ႉ ပဵၼ်ၼမ်ႉ ပဵၼ်ၶီႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇၼႃႇ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၸုမ်ႇၼမ်ႉလႄႈၵမ်းလဵဝ် ပဵၼ်ၼမ်ႉၶီႈၽုၼ်ႇ ၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၵၼ်လႆႈၼႃႇ။ မၼ်းယူႇပဵၼ်ၸၼ်ႉထၢၼ်ႈမၼ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်ႈသုင်မႃးထႅင်ႈၼိုင်ႈ၊ တေၵႂႃႇပဵၼ် ၾူးၾရဵမ်း တႄႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ တေပဵၼ်တူဝ်ဢၼ်လိူမ်ႈတူၼ်ႈ တႄႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ တူဝ်လိူမ်ႈတူၼ်ႈ တူဝ်တႄႇၸႃႉ တူဝ်ငဝ်းငဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ သၢမ်တူဝ်ၸိူင်ႉၼႆ တေမီးယူႇ ၼႆႉ 1150D ပေႃးတွင်းဢမ်ႇၽိတ်းၵၼ်ၼႃႇ၊ လႄႈၵေႃႈ 200D 800D 700 750D ၸိူင်ႉၼႆ တေၶိုၼ်ႈ ၶိုၼ်ႈ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇ တီႈၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ဢွၵ်ႇၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉ တေပဵၼ် 800D ၶႃႈၼႃႇ၊ 800D ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ 77D ထႅင်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်တႅမ်ႇလိူဝ်ၼႆႉဢိတ်း။ လႄႈၵေႃႈ လူဝ်ႇၶိုၼ်ႈ လိူဝ်ၼၼ်ႉၶိုၼ်ႈၵႂႃႇ တေပဵၼ် 70D 80D ၸိူင်ႉၼႆ တေပဵၼ် လွင်ႈ DSLR ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ လိူဝ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ၼီႇၶွၼ်ႇ၊ ၼီႇၶွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ၊ မီးယူႇ ၾူးၾရဵမ်း သီႇမီႇပရူဝ်ႇ လႄႈၵေႃႈ တူဝ်တႄႇၸႃႉၸၼ်ႉငဝ်းၼၼ်ႉ တူဝ် ၼိဝ်းဢႅၼ်ႇထရီႇၼၼ်ႉ လၵ်းလၵ်း ၵေႃႈ တေမီးၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးသိုဝ်ႉၵွင်ႈထၢႆႇ ႁဝ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉမႂ်ႇမႂ်ႇၼႆႉ ၵမ်ႈပႃႈၼမ်ၵေႃႈ တေပႃးမႃးၸွမ်းလဵၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေမႃးဢုပ်ႇၵၼ်ထႅင်ႈ လွင်ႈလဵၼ်း၊ လွင်ႈလဵၼ်း တေမီးမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ 18-55 ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ပွင်ႇမၢၼ်ၶႃႈၼႃႇ၊ ပဵၼ်ဢၼ်ပွင်ႇမၢၼ် ပဵၼ်ဢၼ်ပိူၼ်ႈၵိုၵ်းပႃးမႃးၸွမ်းၼႃႇၼႆႉ တူၺ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႇ၊ 18-55 ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်တၢင်းၵႆတၢင်းၸမ်မၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်ႈၼမ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေပႃးမႃးၼႆႉ ဢၼ်လဵၼ်းတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တေႁွင်ႉဝႃႈ လဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉတေမီးထႅင်ႈ သၢမ်မဵဝ်း သီႇမဵဝ်းၶႃႈၼႃႇ၊ မီးယူႇၵူႈမဵဝ်း။ မၼ်းတေမီးမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ လဵၼ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ လဵၼ်းၾိၵ်ႉ 50 ဢၼ်ၼႆႉ သုမ်းလႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးထၢႆႇမႃးၼႆႉ ဢၼ်ထၢႆႇတၢင်းၼႃႈၸႅင်ႈၸႅင်ႈၼႆ တၢင်းလင်ဝဝ်းဝဝ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ တေၸႂ်ႉတူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်လွင်ႈၸိူင်ႉ ၸင်ႇၵွႆႈၵႂႃႇထႅင်ႈၶလိပ်ႉၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ၊ ၸင်ႇၵွႆႈဝၢႆးမႃး ၸင်ႇၵွႆႈသွၼ် မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ႁဝ်းမႃးသပ်းလႅင်းၼႄလဵၼ်းၼႆႉ။ လဵၼ်းတူဝ်ၼႆႉ တႃႇထၢႆႇတၢင်းၼႃႈၸႅင်ႈၸႅင်ႈ တၢင်းလင်မၼ်းဝဝ်းဝဝ်း ဝဝ်းဝဝ်းၼၼ်ႉ တေၸႂ်ႉလဵၼ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ လဵၼ်းၾိၵ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ သုမ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ။ ၵေႃႈမၼ်းတေၾိၵ်ႉမႃး 50 ၼႆႉၵေႃႈ တေမီး 50 ၵူၺ်း ၵေႃႈတေလႆႈပႆၶဝ်ႈပႆဢွၵ်ႇဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉ။ မႃးထႅင်ႈတူဝ်ၵေႃႈ တေပဵၼ် လဵၼ်းသုမ်း၊ လဵၼ်းသုမ်း တူဝ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းဝႃႈသုမ်းၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၸၼ်လႆႈၵႆၵႆၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ တေပဵၼ် 50 တေႃႇထိုင် 200 ၶႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ လဵၼ်းဢၼ်ၸိူင်ႉၼႆ တေၸၼ်လႆႈၵႆၵႆၵမ်းလႄႈ တႃႇၸၼ်လႆႈၵႆၵႆၵမ်း တႃႇၸၼ်လႆႈၵႆၵႆၵူၺ်း။ တႃႇထၢႆႇမိူၼ်ၸိူင်ႉ ထၢႆႇၸုမ်း ထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈၸုမ်း ထၢႆႇဢၼ်ၼႆႉ တေၶႂ်ႈယၢပ်ႇပႆဢိတ်းၶႃႈၼႃႇ ပေႃးဢဝ်လဵၼ်းတူဝ်ၼႆႉ။ လၵ်ႉတူၺ်းပႃးၼမ်ၼမ်။ လၵ်ႉတူၺ်းပႃးၼမ်ၼမ်။ ၵႅမ်ႇမရႃႇမႅၼ်ႉၵေႃႈ တေဢဝ်တတ်းဢွၵ်ႇ။ ထၢႆႇလႆႈၵႆၵႆ ယူႇၵႆၵႆထၢႆႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးတႃႇထၢႆႇၸမ်ၸမ်ၼႆႉ တေတူၵ်းၶၢႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ ပေႃးၸႂ်ႉလဵၼ်းဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးၸႂ်ႉလဵၼ်းသုမ်းတူဝ်ၼႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးထႅင်ႈတူဝ် တေပဵၼ်လဵၼ်းဝၢႆးၼႆၶႃႈၼႃႇ။ လဵၼ်းဝၢႆးၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ႁုတ်ႉတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးၸွႆႈ ၶိုဝ်း ထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈ ၶႅမ်ႉမႃးလႆႈၵဝ်ႇဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ လဵၼ်းဝၢႆးၼႆႉၵေႃႈ ၸၼ်လႆႈဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉ တေတႄႇၸႃႉ 10 တေႃႇထိုင် 20 ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႂ်းတၢင်းၵႂၢင်ႈမၼ်းၼႃႇ တၢင်းၵႆမၼ်း ဢၼ်ၸၼ်လႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်လဵၼ်းဝၢႆးတူဝ်ၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းၵႂၢင်ႈဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ထၢႆႇမိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းယူႇတီႈၵႅပ်ႈၵႅပ်ႈဝႆႉ ႁဝ်းထၢႆႇၼႂ်းႁွင်ႈၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေလႆႈၵႂႃႇၵႂၢင်ႈၵႂၢင်ႈ ၸႂ်ႈၵမ်းၼႆႉ။ တူဝ်ၼႆႉ လဵၼ်းတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈၵေႃႈ သိုဝ်ႉမႃးဝႆႉၵေႃႈ ၶႅမ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လဵၼ်းဝၢႆးၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းၸိူဝ်းၼႆႉ သမ်ႉတေမီးဝႆႉထႅင်ႈ လဵၼ်းမၼ်းတေမီးလၢႆၸႃႉၼႃႇ။ ဢၼ်မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇတူဝ်ၼႆႉ ၶွမ်ႇပၼီႇဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တေပဵၼ် သိၵ်ႉမႃးၼႆႉ ဢဝ်ၵႂႃႇသႂ်ႇၸွမ်းလဵၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႈလႆႈ၊ ၵေႃႈမၼ်း မီးၵွင်ႈထၢႆႇမၼ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၶဝ် ၶွမ်ႇပၼီႇဢၼ်ႁဵတ်းမႃးတီႈၼႆႈၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇသႂ်ႇၼီႇၶွၼ်ႇၵေႃႈလႆႈ၊ ဢဝ်မႃးသႂ်ႇဢၼ် ၶႅၼ်ႇၼွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈလႆႈ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းတေမီးလၢႆမဵဝ်းၵႂႃႇ။ လဵၼ်းဢၼ်မီးၶွပ်ႇလႅင်လႅင်တီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႇ၊ ဢၼ်မီးၶွပ်ႇလႅင်လႅင်တီႈၼႆႈၼႃႇ၊ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼိုင်ႈၶႅၼ်းၵႃႈၼႃႇ၊ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ လဵၼ်းတရၵုၼ်း L။ လဵၼ်းတူဝ်ၼႆႉ ပေႃးမႃးထၢႆႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉ ၼိမ်ပႄႇၸႂ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်ၵႂႃႇထၢႆႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၾူဝ်းၵတ်ႉမၼ်းၵႂႃႇၸိုင်ၵေႃႈ မၼ်းတေလမ်ႉၸွမ်း ၸႅင်ႈၸႅင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ လၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၵေႃႈ ၸႅင်ႈၸႅင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸိူဝ်းၼႆႉ လဵၼ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ တေပဵၼ်မီးယူႇ 15,000 ၼႆၵေႃႈ 20,000 ၶိုၼ်ႈၼိူဝ်ၶႃႈၼႃႇ၊ ၵေႃႈတေပဵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ လဵၼ်းၶိတ်ႉ တူဝ်ၼႆႉသမ်ႉ တေပဵၼ် 18-135၊ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်လဵၼ်း ၼေႃႇမႄႇလ်လဵၼ်း ၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉတူဝ်ၼႆႉ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၸၼ်လႆႈလိူဝ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၸၼ်လႆႈတူဝ်ၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ 18 ၼႆႉ ပဵၼ် ၼေႃႇမႄႇလ်ၶႃႈၼႃႇ၊ ၼေႃႇမႄႇလ် ဢၼ်ဝႃႈပူင်ႇမၢၼ်ႇမၼ်းၶႃႈၼႃႇ၊ 18-55၊ ၵေႃႈ တူဝ်ၼႆႉသမ်ႉ 18 တေႃႇထိုင် 135။ ပေႃးဝႃႈၼႆ ပေႃးဢဝ်လဵၼ်းသုမ်းတူဝ်ၼႆႉၶႃႈ ဢဝ်လဵၼ်းသုမ်းတူဝ်ၼႆႉ ထၢႆႇၸမ် ထၢႆႇၸမ်ၸမ် ထၢႆႇၵရုပ်ႉၾူဝ်ႇတူဝ်ႇ ထၢႆႇၸွမ်းၵူၼ်းၼမ်ၼမ် သမ်ႉတေယၢပ်ႇ ထၢႆႇပဵၼ်ၸုမ်းၼၼ်ႉ။ ပေႃးဢဝ်လႅၼ်းတူဝ်ၼႆႉဝႃႈသမ်ႉ 18-55 ၼႆႉ မၼ်းထၢႆႇ 18-135 ၼေႃႈ 18-103 ႁဝ်းလႅၼ်းမႃးမွၵ်ႈ 18-150 ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းထၢႆႇၵရုပ်ႉၾူဝ်ႇတူဝ်ႇလႆႈၶႃႈၼႃႇ ထၢႆႇၸုမ်းလႆႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈထၢႆႇၵႆၵေႃႈ လႅၼ်းမႃးလႆႈ 135 ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းသုမ်းလႆႈ ၶႂ်ႈဝႃႈၼႆႉပဵၼ်လႅၼ်းၶိတ်ႉ ဢၼ်မီးလႅၼ်းသုမ်း ပွင်ၵၼ်ဝႆႉၼႂ်းတူဝ်ၶႃႈၼႃႇ ၶႂ်ႈဝႃႈသွင်တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ၵၼ်ဝႆႉၼႂ်းတူဝ် သွင်တူဝ်ၼႆႉ လႄႈပဵၼ်တူဝ်ၼႆႉ ၵေႃႈၵၢင်ၵေႃႈ ၵႃႈလိူဝ်သွင်တူဝ်ၼႆႉဢိတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈ ပေႃးဝႃႈယၢၵ်ႈတႄႉတႄႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ်လႅၼ်းၼေႃႇမႄႇလ် လႅၼ်းပူင်ႇမၢၼ်ႇၼႆႉ လႅၼ်းပူင်ႇမၢၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေဢွၵ်ႇပဵၼ်ၵႃႈႁင်းၵွႆးၼိုင်ႈဢၼ်ၶႃႈလူး။ ပေႃးတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်လႅၼ်းသုမ်း ၵႃႈသွင်တူဝ်ၼႆႉ မၼ်းတေပွင်ၵၼ်ဝႆႉၵေႃႈ မၼ်းလႆႈသုၵ်ႉသၵ်ႉလၢႆၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ သွင်တူဝ်ၼႆႉ။ ပေႃး ဢၼ်ထၢႆႇတၢင်းၼႃႈတၢင်းလင်ဝႃႈ တီႈၼၼ်ႈၵေႃႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈလႅၼ်းၾိၵ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇၶၢဝ်ႇၵေႃႈ တေမီးၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸင်ႇ မီး ၶႂ်ႈထၢမ်ဢီႈသင်ၼႃႇ ရႃးၶႃးၼႃႇ ရႃးၶႃးၶၢဝ်ႇၶၢဝ်ႇၵၼ်ၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ဢေႃႈ ၵႃႈၶၼ် ၵွင်ႈထၢႆႇၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းတတ်းဢွၵ်ႇ ၸွင်ႇမီးဢီႈသင်ၶႂ်ႈထၢမ်။ ၵၢင်ၵႃႈၼေႃႈ ၵၢင်ၵေႃႈ တူဝ် DSLR ၶႃႈၼႃႇ တူဝ် ၼိဝ်းဢႅၼ်ႇထရီႇ တူဝ် လႄႇဝႄႇ ၸႃႉၸႃႉ ဢၼ်ၼမ်ႁူႉ ဢၼ် ဢမ်ႇပေႃးမေႃထၢႆႇ ဢဝ်ဝႆႉထၢႆႇလဵၼ်ႈလဵၼ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆ တူဝ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ တေဝႃႈလိူဝ် ၵၢင်ၵေႃႈတေမီးမွၵ်ႈ 10,000 ပၢႆ တူဝ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ 17,000၊ 18,000 ၸိူင်ႉၼႆ တေႃႇထိုင် 20,000 ဢိင်လူၺ်ႈၼိူဝ်လဵၼ်းမၼ်းႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈတူဝ်မၼ်း ၸိူင်ႉၼႆ ၵေႃႈပေႃးသိုဝ်ႉ မၼ်းတေမီး ထႅင်ႈသွင်မဵဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ လိုမ်းလၢတ်ႈၵႂႃႇမိူဝ်ႈၵီႈ တေမီးသွင်မဵဝ်း ၵွင်ႈထၢႆႇၼႃႇ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉပရၵၼ်သုၼ် လႄႈ ပရၵၼ်လၢၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၼႂ်းမိူင်းထႆးၶႃႈၼႃႇ လၢတ်ႈတီႈမိူင်းထႆး။ ပရၵၼ်သုၼ် ပွင်ႇဝႃႈ ဢဝ်ၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ ဢဝ်ၶဝ်ႈမႃးတီႈမိူင်းၸပၢၼ်ႇ ၵေႃႈ ၵႅမ်ႇမရႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ႁဵတ်းတီႈမိူင်းၸပၢၼ်ႇၶႃႈၼႃႇ ၸႄႈၽႅၼ်ႇ ဢဝ်ၶဝ်ႈမႃးတီႈမိူင်းထႆးႁေ ၶဝ်တေတတ်းၵႃႈမၼ်းဝႆႉ ၵႃႈၼၼ်ႉၵႃႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉတေၵႃႈၶႃႈၼႃႇ ၶဝ်တေလႆႈသဵင်ႈ ၶဝ်တေသဵင်ႈၶွၼ်ႇမၼ်းႁေ ၵႃႈမၼ်းတေတူပ်းၵႂႃႇ သွင်သၢမ်တူပ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉတူဝ်ၼႆႉၼႆႉ မီးမွၵ်ႈ 30,000 ပၢႆၶႃႈၼႃႇ ၵေႃႈပေႃးၵႂႃႇသိုဝ်ႉတၢင်းၼွၵ်ႈမၼ်း ပရၵၼ်လၢၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇထိုင်ၵႃႈၼၼ်ႉ မီးမွၵ်ႈ 17,000 ထိုင် 18,000 လိူဝ်မႃး 20,000 တီႈလၢၼ်ႉလႄႈလၢၼ်ႉမိူၼ်ၵၼ် ႁဵတ်းႁိုဝ်ဝႃႈ ၵၢင်ထုၵ်ႇလိူဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်လီၶႃႈၼႃႇ ၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ဢဝ်ၶဝ်ႈမႃးထႅင်ႈမိူင်းၼိုင်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉ မိူင်းၸပၢၼ်ႇၼႆႉ သူင်ႇၵႂႃႇသိင်ႇၵပူဝ်ႇ သူင်ႇၵႂႃႇမႃႇလေးသျႃး ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵႃႈမိူင်းလႄႈမိူင်း မၼ်းတေဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ် တီႈၼၼ်ႈထုၵ်ႇလိူဝ် ပွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈဢဝ်တီႈၼၼ်ႈမႃးၶၢႆ ၵေႃႈပဵၼ်မိုဝ်းၼိုင်ႈယူႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ ပဵၼ်မိုဝ်းသွင် ဢၼ်ပိူၼ်ႈဢဝ်ၶဝ်ႈမႃး ပိူၼ်ႈမႃးဢၢၼ်ႇ ပိူၼ်ႈမႃးရီႊဝိဝ်း ဢဝ်မႃးၽုၺ်ႇၼႄ မႃးၽုၺ်ႇၸိူင်ႉၼႆႁေ ပဵၼ်မိုဝ်းသွင်ဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇလီၵူႈမဵဝ်း ပဵၼ်မိူၼ်မိုဝ်းၼိုင်ႈၵူႈဢၼ် လႄႈ ၶဝ်ၶၢႆၵၢင်ထုၵ်ႇ ၵမ်ႈၼမ်တႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ဢဝ်ၶဝ်ႈမႃးၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ပရၵၼ်သုၼ် ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ပရၵၼ်လၢၼ်ႉ လႄႈ ပရၵၼ်သုၼ်။ ပေႃးၵၢင် ပေႃး 18-55 ၵေႃႈ ၵမ်ႈၼမ်တႄႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇပေႃးၵႃႈ ပေႃးဝႃႈ 18-135 ၶိုၼ်ႈၼိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼိၶွၼ်းၼႆႉၵေႃႈ 18 18-140 ၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈ တေၸၼ်လႆႈ ၵေႃႈ ၵႃႈမၼ်းၵေႃႈ တေမီး 20,000 ပၢႆ ၶိုၼ်ႈၼိူဝ် ၸမ်ၸမ် မွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၶႃႈ။ တူဝ်ဢၼ်ပိူင်ႈၵၼ်ၵေႃႈ ၸိတ်ႉပုမ်ႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိူင်ႈၵၼ်ဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈ လၢႆးၸႂ်ႉၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်မူတ်း ဢိင်ၼိူဝ် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈ ထႅင်ႈတွၼ်ႈ 2 တွၼ်ႈ 3 မႃးၸင်ႇၵွႆႈသပ်းလႅင်းၶႃႈ။ သမ်ႉထႅင်ႈ မီးသင်ၶႂ်ႈထၢမ်ထႅင်ႈ ၾႅတ်ႉမၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၾႅတ်ႉမၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တႃႇၸႂ်ႉမၼ်းတႄႉတႄႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၵူၼ်းလႆႈထၢႆႇ ဢဝ်ၵႂႃႇထၢႆႇတႄႉတႄႉဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ ဢဝ်ထၢႆႇမိူၼ်ၸိူင်ႉထၢႆႇႁိူၼ်း ၶိုၼ်ႈႁိူၼ်းမႂ်ႇႁႃႉ ဢဝ်ၵႂႃႇထၢႆႇ ပွႆးပၢင်ၶႅၵ်ႇ ပွႆးပၢင်ၶႅၵ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇထၢႆႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၵိၼ်ငိုၼ်းတႄႉတႄႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၵေႃႈလူဝ်ႇမီးဝႆႉၶႃႈၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်လၢတ်ႈမႃးၸိူင်ႉၼႆ ဢၼ်ၵွင်ႈထၢႆႇတမ်းႁူဝ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ၶႃႈ ၵေႃႉလဵဝ်ၶႃႈၼႃႇ ယိမ်ပိူၼ်ႈမႃးသဵင်ႈဝႃႈၼႃႇ ၼိုင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈမဵဝ်း ၼိုင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈမဵဝ်း ဢၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉ ဢၼ်မီးတီႈလႂ်လႂ် ဢဝ်မႃးလၢတ်ႈၼႄၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၽႂ်မီးၶေႃႈထၢမ်ဢီႈသင်ၼႆၵေႃႈ တႅမ်ႈဝႆႉၼႂ်းၶွမ်ႇမႅၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ် EP 1 တွၼ်ႈ 1 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေမီးတွၼ်ႈ 2 တွၼ်ႈ 3၊ တွၼ်ႈ 2 တွၼ်ႈ 3 မၼ်းၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမႃးသပ်းလႅင်းဝႃႈ လၢႆးထၢႆႇမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ မူတ်ႉ A မူတ်ႉ AV ဝႃႈ TV မူတ်ႉ M မူတ်ႉ P ၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးတႃႇ DSLR ၼႆႉ သမ်ႉၸႂ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမီးၵၼ်ၼႃႇ ပေႃးဝႃႈမီးၵူၼ်းတူၺ်းမၼ်းၵေႃႈ တေမီးၵၼ်ၼႃႇၶႃႈ။ ၽႂ်မီးၶေႃႈထၢမ်ၼႆၵေႃႈ ပၼ်ဝႆႉတီႈၶွမ်ႇမႅၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶလိပ်ႉဢၼ်တေႁဵတ်းမႃးထႅင်ႈတွၼ်ႈ 2 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇၶႂ်ႈဢဝ်မႃးလၢတ်ႈၼႄ ၵေႃႈမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈတေမီးမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။